Entonces, este es el puwül witripantu para la lamngen kimelfe. Entonces, el puwül witripantu dice así: Puwül witripantu, puwülimi taymi, ayükülay ñi fachantü, kom tami pu chengu. ¡Chaltumay!